Magari gnanca a farla aposta. Volevo ricordarghe a, forse che go sbaglià el microfono. Volevo ricordarghe ai nostri novi amici del convento de Mestre, giusto? Che stasera, vabè, avì fato ben vegner. Però fasì meio vegner sabato prossimo che semo proprio a Francenigo. Già sarà, ve lo dedichemo a voaltri. Te speto, Fra Luca. E Fra cosa xelo che altro? Davide. Sabato prossimo sonemo noaltri qua, ma stai a scherzare? Ma... E salta el nostro concerto. Vegnemo qua, ma vedi. Cosa soneo? I Fra Ferdinand. Cosa soneo? Speta che te lo digo ancora pì, cosa soneo? What do you play? What do you play? Grazie. Fra Metallo, vien un atimo qua. Scusame se... Vegni, vegni pure avanti. Fra Metallo che suona cover di Tiziano Ferro. Fratello Metallo, sì. È nostro anche lui. Dolce sentire. Vai, ogni volta. Alora, cosa è che te soni, Fra Luca? Io faccio il video, parole e luci. Ok. E Davide che canta. Ah, Davide, ti cosa, scusame, che qua ghe xe i fari, che xe più o meno a 200 gradi. Anca se no semo Gesù, semo fari. Se te digo cos che sono, no torme in giro. Ah, eco. L'ukulele. Sarà vero, sì. Ah, sì. Varda, de solito mi a uno che me dixe: "Sono l'ukulele", ghe digo: "Ti te ghè un Dio par conto tuo". Però no xe el caso. No xe el caso. Ti te soni l'ukulele. E te canti. Ti te sa che, no, ti che te vol colaborare. Quasi, ma sarìa quasi quasi che mi... Sì, sì, sì. In questo caso, capìo? Ma te go visto un saco de volte. Fra cosa dixi ti? Fra Davide e Fra Luca. E el progeto come se ciama? Effatà. Effatà, Effatà? Effatà vol dir apriti. Ok, sabato prossimo qua a Scorzè. Beh, mi invito tuta questa gente a vegner a vedere, sì o no? Bene, grazie. Effatà. Bene. Battista, ma sì o no? Ma io, se larghi, fai i corni in ponta sti qua. Quindi Effatà de Fra Luca e Fra Davide.